Ay, Dios mío. Ay, mira. Mi amor. Ay, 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 ay. Ay. Cala pasa tiempo. Hunti', la wixaj. A la gran. K'ulch'an, k'ulch'an. K'ulch'an ni'an q'ape, balusta, k'ulch'an. ¿Estás muy contenta, ma? ¿Estás muy contenta, ma? Komale, komale, chaltu'. Mach tak hak'ul, mach tak hak'ul. Espérate, sí. Tzan ni' komachi ti' holo tzokan. Dios mío. Mire, pap. Ni 15 años van a celebrar, pap. Ni 15 años. Tan galán. Soy su única hija. Soy su única hija. Ay, pero hoy me vas a dar muchos nietos. Me vas a dar unos... Ya, mi amor, ah, tato yinh tx'otx' ti', tom mach chu. Ah, pensar yinh vals, ya. Ah, chaltu'. Alcahueta, chica. ¿Vas a bailar conmigo, pap? Vas a bailar conmigo. Vas a bailar conmigo. Sí, pap. Koloq' ni'an saco. ¡Saco! Con todo el dinero que vas a recibir. Chaleco, corbata, rin. Todo el dinero que vas a recibir, vamos a bailar. Komale, komale, una cachacha. Matxa yak'ule intxi. Buen grupo vamos a buscar. Mach tak hak'ul. Mach tak hak'ul, mach hagusta. Pero, ay, hay que buscar a mi padrino, ma. Kompale, kompale. Mi padrino, que sea mi padrino, tiene pisto. Ya, chulo, ya, sí, chulo, pap. Ha' chulo, él es sol. Cabrón, tú más te gusta. Que sea mi padrino. Y mi madrina. Es como que va a ser de nosotros, porque lo van a comprar. Y que me lo regalen, que me lo regale el otro. A ti pues estoy hablando. Y chkotxonh, to lak' hanik' koyaq', kompale, chu julu el awojet ti'. Otra vez, echale ya. Jala, jala, tú te echás ya, como que si nada, ¿eh? Mach, no. Soy hombre, mija. Sí, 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 sí. Ya, pues. Ya, ya, taka tu', taka tu', hayin wanna pa kuyalan kisyan. Mach xawila tolo otos tu'. Ay, ya, ya, sí. Ay, que sí, ¿eh? Híjame, ya te. Asaj tu', asaj tu', man. Chi mas toj, tzab'a, txamtxa. To wila, eh. Bien, mas tu' ni. To chawe to, kam asinan. Tan niño ni siyan, mach, ni siyan. Son de sí, de wana. Mach pa hine, mach tu' na escuela. Tila. Ay, tzet chaltu'. Ma, aquel mi papá ve, está viendo con la señora muchacha. Ah, nomás. Mujer del señor. ¿En serio, mija? Sí, que vaya a ver. Ay, akan, akan. Sí, tú, ah, Bartolo. Desgraciado. Exactamente. Así va. Toda la vida, man, yo soy... Macho, hombre. Lanhan mi chkoy ni'an wixal. Coño, se va a la chingada. O sea, mach xawilo, pisan, ¿sí? ¿Me querés decir la verdad? ¿Qué fuiste a decir a tu mamá? La gana, chanwil xhi. Xawila, xawila. Ningún... ¿Qué estaba haciendo mi mamá? Tocando un palo. ¿Ya vio? ¿Todo junto? Ah. Vale, chunguli. Por eso, como la vas a... estácate, ishto. A la gran chingada. Comportate. Vos comportate, comportate, loca. Mach, wixal, machi, ya no, hombre. Sí, mijo. Sí, mijo. Chawil ni'an wixal, chawil hab'a chach ni' chanh. Tajka chmoq'e jet, wichanh. Aquí, pap. Pap. Nan. Iq'a te' kape chawet ni. Ama, sako ay, sate. Ach k'ulch'an, ach k'ulch'an. Eti xuli nana, te' ikawestak sayun wixa. Kotz'ulik ni', mach wet tu'. Mach hunti' wet an, ya. Xwila, ha' hunti', mi', ha' hunti'. Wet an, ta westak, wet an. Ach, ni' wet an. Etix xhwila, mam. Etix xhwila, xhepi. Cállate, Javiera. Ho', b'etu' la, mamin. Malonhan, lekalonhan. Ay paxtu'. Asi', wichanh. Asi' wej, asi' wej. Estoy yaj k'utxin matón, ya pistol. Vayan a mostrar. Mostrar mojón. Mostrar mojón al señor. Tu' la. Kat tu', kat tu', kat tu'. Ya. Hak'al to, hak'al slugar. Ay, antak wel. Ay, kapil, champan, tía, suerte. Ya, telaj sk'ulch'anil yek'kantu' la, mamin. Ilkanapn xol tu' la, ih. Sí, que ni nada. Ay ha' la'i. La. Tita, xa ayilo la, mamin. Ay, la mamin. Bueno, ay. Kaw k'ul, komale, kaw k'ul. Mach jonan, ay koyaq', ay koyaq'. Ay koyaq' kanh. Kan ay koyaq'. Ahwej tu', mamin. Ahwej tu'. Etit wej. Asi' wej, asi' wej, xhila ete an. Sa alkapela bola. Ani. Ay, pa pequeña b'eti'. Ay, te'. Tonhe wal te' ich, onh ti' la. Ah, mach to te' mango, te' ich, mango ti', machto te'. Machto te'. Ay, ket to te' anan to, to xhonh to. Ah, bueno. Chin to b'ay te' chaltu', an ta mach te', ah. Ay, te'. Sí. Ah, itu', itu', wichanh, itu', itu'. To ixo. Ah, mach tu' ya tanh tu'. Ah, sa xhi. Oh, xanh wila, xanh wila. Ah, kaw woche hanin luar. Mana masan te' che komo tu'. Mat tu' ayoj. Ya como, ah, watahi. Quinceañera ti' chwaq' costar anh-inan ta to quinceañera ti'. Ah, pues. Taka tu'. Taka tu', isnam taxa, es cumpleaños, k'ajol ni' chwaq' q'inhal. Ya, mach chawa' huno 50 yinh ch'anh hatu' istak tante tamaxhli. Mas paxhu, tato maxh inan swi mi tete ti' ay nha tu' an. Wa kaya li ya. Antaj 50 yinh ch'anh. Inileko hak'al. Chawakoj huno carwash ti'. Oh, peti kok'ulch'an huno gasolinera. Yeli. Oh, ti kok'ul ilwa tamaxhli carwash, huno taller. Eso digamos, hoy xhajni xhanh komil yuan kachin. Maka huno baño público. Digamos, kobaño público an, kachin, hanolo está techo an. Antaj cha kachin chawa' 50 tu'. An ya está kobaño público. To yinh huno semana ch'ok yinh koch'en. Ya, ayto nino kosi'. Ya an. Chimetola kampa bela te yoki yino tu' de situ. Amnhat chonh ko kia. Ay, tu, tu, xhi. Chikanto si'. Ja, si tenías lazo, toma cheo ayto si'. Lazo la. Ha tuno yet ya'. Ka, ayto nino si', an ti'. Paciencia, mija, hay que subirle su espalda a la señora. Ay, hasta, ay, ya, sí. Bueno xin, bueno xin. Xin, tu' la, ahí está. Ah, kurta xhawa taminta la. Ah, matzi xhinta'wi, wini to male sintita. Machoj nino kosi'. Yinh ichamtaj. Majate. Yinh ichamtaj. Waka ay asko. Machoj chula, say nino kosi'. Entonces macha xhanha, kul kachin, tawo. Ánimas benditas xhanha. Ichamtaj kanh la chawa' wet. La, ya', hati kaw k'ul hayin. K'ul, ka to hila wet tu'. Ya, mach heyawal, mamin, mach k'ul hanyawal. Simhila. Kita yikan xin, nana. Akan nyalang xin? Akan itonan. Ah, ya ves. Almas benditas, ay. Etila, machoj tu'. Almas. Kok'alonh kanto kalanh k'ol sikil chukan to la. Ya, machoj. Ay, cayó. Ya, machoj. Ay, kuay. Tayo toko apo chawi. Ay, nan. Matate. Na, kona wetak kan. Ya yali te wakanha te. Kaw tina sam te'. Holila kanto. Bueno, wuxhtaj. Holilo to. Ya, wuxhtaj. Chua itza ti nino. Chawala, mach hincarácter al yik'o chinch'ixwi. Tajanhe ta wet an kanto cuadro an. Mam Mundo. Gente confianza la. Almas. Chawalni manh k'ulal, manh ch'ixwil, manh kanho halnikanh tzet ti'. Tzimi ta chaje ko xanh mam moso. Toma esto, kakan pensar maka. Machoj no mak. Buena onda kach kala. Mam Mundo, kox kotxumk'inh asata ko ich'an ha wilo. Yeli kaw k'ul la. Ah, machoj. Bueno. Estoy diciendo a la señora. ¿Quiere usted ser mi madrina? Anma. Mija, hani. Sí. Tzimi ta chata'we te okra. Mach. ¿Cómo la ve? Es que tienen ustedes pisto. Melyu, tom ay komelyu an. Matxa nino melyu. Chata'we mato machoj. Ilo te la kan gusto tu'. Ab' xin ta winh ch'el hawixal, buena mujer tenés. Ah, haktu' xin. Calidad de mujer. Buenota de mujer. Yo sini. Tato. Cha, mam, unin criatura ti', ni unin tu'. Anheso, anheso. Chawa' aceptar. Dígame nombre ahí, que sí. Te iso sí. Karol G. Bartola. Ah, Karol G. Ini el eso. Karol G de Bartola. Karol G, llamo Bartolo. Cano G. Karol G. Camo G. Camo G. Karol. Karol G. Karol G yet frijol. Hach ch'elto G. Kam yet hub'al. G, G de casa. Oh, escuché, mamá, porque les dijeron que no, ese nombre le pusieron. Karol. G tu', macizo, en castilla. Karol macizo. Macizo, o sea, ya. Ah, macizo. Chita'we chal tu'. Ah, escucha, así. Ah, chuchu, no. Wixal, wixal. Ikan ahí, esa más causa tawet hinchote kanto ch'en melyu. Tinanh ko ayo. Ay melyu, wak, wak, asaxhe. Wak, wak, asaxhe. Yuch'an tiyoxh tawet. Antaj. Antaj, chanay ayo hin. Ay ch'en, hay suficiente como arroz, ¿no? Yuch'an tiyoxh tawet. Más allá, compadre. ¡Comadre! Compadre. ¡Padrino! Padre, aguanta. Warinan. Hola. Tiyoxh tawet. Sala chan. Ay, sala. Ah, sala chi, comadre. Sala chi, comadre. Sala, comadre. Sala, sala. Tonh, comadre. Ya chawute kanoj. Tiyoxh xin, wuxhtaj. Mas, wuxhtaj. Compare. Ah, compare, yuch'an. Mas chala, compare. Oh, kachan kab', antes chala xhi, 2 por 1. Oh, xin. Kan na kan kola. Oh, xin, chach ok tojeta kob'a. Entonces hanhe chexawtoj teléfono. Oh, maka chaj lechup. Oh, checo. Kachin, comadre. Compadre. Sala, comadre. Anda, bawala, mañoso. Machoj, hombre. Despedite de tus padrinos, mija. Pero payto je ya sahin. Ah, esto, sala, aviso, ya. Sala ni, xhanoni. San toko chok xhoni, kochani xhe. Caso xhi, cha cuenta. Caso, ya, cuenta, va. Órale, compadre. Ta mach melyu. El dinero, el dinero. Mato cheque ya', gente, kalan. Ta chistoy yal ti' banco, cheque ya' ek'al. Ah, bueno, kolte xin, compadre.